Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, kito samo-samo bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat Allah yang telah banyak kito rasokan, baik itu nikmat jasmani, nikmat rohani, nikmat-nikmat yang lainnya. Dan tidak lupa pula kita ucapkan salawat serta salam kepada Nabi kito, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Baiklah, di sini nedo panjang libar aku nyampaikan bahwa kito samo-samo belajar, dan apo nu kusampaikan ini mudah-mudahan ado manfaato buat kito galonyo, buat keluargo kito di dusun, buat keluargo besak kito di Lintang Kanan. Pertamo, Al-Quran ini setelah Al-Fatihah, ayato Al-Baqarah atau kito sebut kalu di dusun tu Alif Lam Mim. Nah, surat Alif Lam Mim ini ayat pertamonyo, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Kalu kito kinai arti Alif Lam Mim, ayat 2-nyo, kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya. Jadi Allah katokan bahwa di dalam kitab Al-Quran ini katik nu meragukan. Segalo isi Al-Quran ini pasti, katik nu meragukan. Katik nu meragukan dan dio pasti. Buat sapo? Petunjuk bagi yang bertakwa. Ternyato segalo isi Al-Quran ini, kito kenal 30 juz ini adalah petunjuk. Nah, tinggal kito bahwa kito sudah merasokan bahwa benar nedo kito petunjuk hidup kito ini berdasarkan Al-Quran ini? Benar nedo kito menjalani hidup ini berdasarkan petunjuk Al-Quran? Kito la ado Al-Quran di uma, benar nedo kito menjalankan hidup ini berdasarkan isi-isi Al-Quran ini? Karno Allah jelaskan dewek bahwa kitab Al-Quran ini adalah petunjuk, nedo diragukan agi. Pasti. Ayat 3-nyo, yaitu mereka yang beriman kepada yang goib. Ternyato Al-Quran ini dijadikan petunjuk itu kalu dio percayo nu goib. Karno sebagian besak isi Al-Quran ini goib. Misalnya Allah ceritokan tentang isi nerako, goib. Allah ceritokan tentang isi sergo, goib. Segoib tu dio lum nampak. Ado bentuk pahalo uji Allah, pahalonyo besak uji Allah kalu kamu ngerjokan ini, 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 ini. Cuma kalu nedo percayo nu goib, nedo masuk Al-Quran jadi pelajaran. Kalu jemo beriman, Al-Quran ini pelajaran buat orang-orang yang beriman. Semua orang yang beriman di Quran ini dia jadi petunjuk. Petunjuk hidup dia. Nah, selain dia percayo nu goib, melaksanakan sholat. Nah, uji kito semayang. Uji kito adalah melaksanakan sholat itu semayang. Semayang nu nedo jangan ditinggalkan itu, nu wajib itu limo waktu dalam Islam. Kalu kito ngaku Islam, oi aku nak semayang. Itu namonyo kito lah ngamalkan petunjuk Al-Quran. Uji kito, kitab suci kito, umat Islam. Dan menginfakkan sebagian rezeki yang Kami berikan kepada mereka. Dapat rezeki, sekali-sekali infak. Dapat rezeki, baik banyak ataupun dikit, sedekah. Berbagi maksudo. Berbagi. Baik itu jemo tuo, pejadi, tetanggo. Nah, itu. Dan mereka beriman kepada Quran yang diturunkan kepadamu, Muhammad, dan kitab-kitab yang diturunkan sebelum engkau. Itulah orang-orang yang beriman kepada Al-Quran ini dan kepada kitab-kitab nu sebelum Quran turun. Mereka juga yakin akan adanya hari kiamat. Jadi, dengan meyakini hari kiamat, berarti dia sudah masuk Al-Quran itu. Kalau dia percaya kiamat, dia mulai beguyur untuk semayang, berarti dia tu lah masuk dikit-dikit Al-Quran ini. Tinggal baco lagi, banyak-banyak bertanyo, kita saling tanyo, saling sharing, saling dia njuk masukan, saling nasihati, itu namonyo hidup lah beguyur menjalankan Al-Quran ini. Mereka itulah, kata Allah, nu tadi percaya nu masalah goib, percaya masalah pahalo, percaya masalah hari akhirat, percaya adanyo kiamat, mereka itu semua, uji Allah, dia mendapat petunjuk Al-Quran. Ayat 5-nyo. Nah, kalau kapo tubu kinai, mamang, neino atau sanak saudaro galonyo, kinai ayat 5-nyo dari surah Alif Lam Mim ini, mereka itu mendapat petunjuk jadi Allah. Lah masuk Al-Qurano ngaghi dia. Dan mereka itu pasti beruntung. Mereka itu pasti beruntung. Wa ulaika humul muflihun. Mereka semua itu beruntung. Ini Allah nu katokan, bukan jadi aku. Kito samo-samo belajar. Inilah Al-Qurano. Kito pacak mukak dewek di umah. Kalu nak katik Quran, mintak jadi HP banyak mak ini, HP banyak Al-Qurano. Jadi tinggal download be Al-Qurano, ado HP, di HP ado Qurano. Jadi itu bae nu pacak sampaikan empuk dikit, mudah-mudahan, apa namanya, bermanfaat. Terima kasih.